Fakaalofa lahi atu, fakaaue kua hoko ke he tau foou nei, ha nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Ko e aho Gofua ne fakahoko ai e fonoaga fakapā ke lata mo e tau lilifu he Fono Ekepule ke lata mo e tau 2014, mo e loga e tau matakupu ne kua fakatutala ki ai. Fakamua kua tuku atu ai e fakailoaaga mai he takitaki he ofisa sivi tupe ma e Fakatufono ha Niue ke lata mo e tuaga he tupe ma e tau ne fakaoti mai he aho 30 ia Iuni 2009, mo e tau ne fakaoti ai he aho 30 ia Iuni 2010. Ne tuku atu ai ke fakatutala fakalaulahi he komiti e fale katoa, mo e laulahi he tau fakatutalaaga mo e tau hūhū hagaao ia ke he hokotaki, mo e falu a tau manatu tupetupe ke he tau mena ne kua fakakite ai ki loto he tohi hokotaki nei. Ko e laulahi he tau hūhū, ne kua moua mai he lilifu Ekepule Motu ko Terry Coe, ne kua maeke ai ke tali atu ai he tau Ikipule to matutaki ai ke he tau matakupu pulega. Ko e taha matakupu ne kua hake mai ke he fonoaga, ne kua tuku atu ai he matakau totoko, ke lata mo e matakupu nākai fai falanakiaga ke he Fakatufono. Fakatutala atu ki a ia ne kua tuku atu e matakupu nei ke he tau kakano ne kua taute ai pihia. Loga e tau mena mogonei ka hane ne kua logona hagaao ia ke he Fakatufono mo e haana tau puhala. Ka e nākai moua ha magaaho pauaki ke fakatutala e tau mena ia he Fakatufono. Uaaki, kua leva tei e faiga campaign e matakau ia. Ko e taha ni e faahi ia, ko e oni ka hake fakakite e tau mena ne mitaki. Nākai moua e mautolu ha magaaho ke fakakite e mautolu e tau mena ne pehē nākai mitaki e tau gahua he Fakatufono. Ti amanaki a mautolu mena ia ke moua taha magaaho pihia. Ha ko e magaaho nei ka fakatutala ai, ko e magaaho ka ha ha i ai e fono pauaki ke fakatutala e kupu pulega vili nākai fai falanakiaga ke he Fono Ekepule. Uaaki foki, kua iloa tei ha ko e tau vili ai. Ka e taha mena kua iloa e aho. Ai, ti iloa e mautolu ka tuku e mautolu taha mena pehē, to mafiti e Palemia ke fakailoa e aho vili. Tuga nai kua iloa e tautolu, kua fakailoa e aho vili. Fakakite manatu foki e Matua Palemia hagaao ia ke he haana tau manatu ha kua logona ai e matakupu pulega nei. Tonuhia he tau ekepule ne manako ke taute pihia a ia. Ai fai talahauaga. Ka e toka ni ke he ha lautolu mo e hataki fono ke taute fakahako e tau gahua, mo e fifili ai e aho ke taute ai e viliaga nākai falanaki. Mena ha lautolu ia ke taute. Ai fai fakasikai po ke mena. Mena ni ha lautolu ia, ka manako a lautolu ke pihia. Ko e mena nākai hūhū, kua teitei hoko a tautolu ke he vili. To fakailoa e au e aho ka vili ai, ha ko e oti e fono ha ko e ko ke he magaaho nei. Ke iloa e mautolu. Ne fakatoka ai ke matutaki ai e fonoaga ia ke he pogipogi aho Lotu, ka kua nākai maeke ke fakahoko ha kua nākai katoatoa e tau matanumela ke fakaholo aki e fono. Tokoono ni a lautolu e tau lilifu ne kua hoko atu ai, ka kua tohia ai ki loto he tohi fakavē, kua lata ke toko 10 e lilifu ka hohoko atu ke he fonoaga to maeke ke matutaki ai e fono. Mai he katoatoa he tau lilifu, ko e tokotolu ni ne kua tuku atu ai e tau fakamolemole, ko e lilifu Ekepule ha Tuapa, Mutalau mo Avatele. Nākai mahino ke he magaaho nei e kakano ne kua nākai fakalataha atu falu a tau lilifu foki ke he fonoaga. Fakamau e tau lilifu e fakatala ke he tau tagata gahua he Fakatufono ai o mai ke gahua. Ka ko e fono pauaki, ai laga, ai taha ha lautolu ne vagahau mai ke pehē kua lavelave po ke ha, he mogo ne fakatoka e fono he aho Gofua ke fono he aho Lotu. Ti tuga e ne mailoga foki e lautolu, ne omonuo a lautolu ke he tau gahua. Ai ko e tau gahua i fafo. Ko e tau gahua i loto he Fono Ekepule ke fakamooli ke he tau omonuo. Ti manamanatu lahi au ke he ha lautolu a tau puhala ia. Ke o ke tala ke he tau tagata ai fakamooli ke he tau gahua. Ka e takitaki mai ni he takitaki kautū mo e haana a tau lilifu ki loto he Fono Ekepule, tau mahani fakalialia ia ke lata mo e ha lautolu a tau puhala gahua. Ka e ha ha i ai foki e tau manatu ne kua fakakite ai hagaao ia ke he matakupu pulega ke he vili nākai fai falanakiaga, ne kua fakakite ai he Fakatonu Fono. Ka kua kehekehe e tau maamaaga hagaao ia ke he tau magaaho ne kua maeke ai ke fakatutala ke he vili nākai fai falanakiaga nei. Kua fita e tohi ole ke he fakafiliaga tokoluga Niue, ke moua mai e tau poakiaga hagaao ia ke he tau magaaho. Ha kua fakatoka e Fakatonu Fono ke he aho Gofua, ko e aho 3. Ka eke ke muitua ke he tohi fakavē, ko e taha aho ni ke kamata mai he aho Faiumu, ke hoko ke he aho Tuloto, tapu ka hau. Ai hoko ke he aho Fepuari e aho ke fono ai. Ti kua fita e tohi ole he ta atu ke he faahi fakafili, ka e nākai la maama e magaaho nei kua ta hifo nakai ke he iki fakafili. Ka ko e matutakiaga he fonoaga, ke lata mo e fakaoti ai he pepa fono, ne kamata ai he tapu nei, to fakaholo atu ai ke he Aho Gofua he faahi tapu ka hau. Ti ko e taha fakakiteaga foki mai he Matua Palemia ne kua maeke a ia ke fakailoa e aho ne kua amanaki ai ke fakahoko ai e tau viliaga ke he mahina ha Apelila, he oti ai haana tau fakatutalaaga mo e haana matakau. Ko e mena fakatutala a mautolu ia ke he Justice Department, pihia foki ni mo e Crown Law. Pehē a lautolu ko e ua e tau hiva mahina ne fakatoka ai, ke maeke ke dissolve e Parliament, ke liu e Assembly, ke liu ai ke fakakite e aho ka vili ai. Ti ko e aho 7 he mahina Mati, ka ua e tau hiva mahina. Ti pehē foki a lautolu ko e fā e faahi tapu, ka pā mai he fā e faahi tapu, po ke ono, ne maeke ke vili ai. Ti ko e ua ka he faahi tapu ia. Ti ko e aho 7 he mahina Apelila, ne ka pā mai he fā e faahi tapu ka Aho Gofua ia. Ti kua amanaki au ke fakahoko e taha fono he aho 7 he mahina Mati, ka fakaoti ai e Fono Ekepule he aho ia. To hoko e viliaga lahi he aho 12 he mahina Apelila. Amanaki ni kua fita foki ni e manamanatu e tau tagata ke he tau viliaga ke he tau mahina kukū i mua. Kaeke ni kua fakaoti e Fono Ekepule, to kamata e tau fakaholoaga fakaohooho he tau tagata vili, fakamau e aho vili ke he Aho Faiumu, aho 12 ia Apelila. Kua fakatumau ni e Fakatufono ke he fifiliaga ke hiki ai e tau aho gahua he tau tagata gahua Fakatufono, ke he fā ni e aho gahua, ka e moua e totogi ke lata mo e lima. Ko e falu a puhala nei ne kua fakatatai ke lali ke fakaholo ki mua e tau gahua, mo e fai magaaho foki e tau tagata ke taute falu tau gahua, po ke lagomatai ke he tau pisinisi, po ke tau gahua ke he tau maaga. Ne fakahoko ai e fakatutalaaga mo e tau ulu gahua he faahi tapu kua mole, mo e fakamooli ai ke he faahi tapu nei e fakatokaaga foou nei, ke he ono e mahina to liu ke kitekite ai ko e fēfē. Ko e mena ia ne kua hafagi ai e laulahi he tau faahi gahua mai he Aho Gofua ke he Aho Tuloto, mo e okioki ai ke he Aho Falaile. Ka e tuku atu ki a ia e Matua Palemia ke fakamaama e ia e tau kakano ne kua taute ai e fakatokaaga nei. Kitia e mautolu magaaho nei, falu magaaho, lavelave e tau tagata gahua. Ti fakamau a lautolu to kaihā e tau magaaho Fakatufono, ke taute e tau gahua he ha lautolu a tau faahi kehekehe ne gahua ki ai. Ka e mua atu ke he tau gahua he tau maaga. Ko e mena ia ne pehē e Fakatufono kua lata ke fai mena pihia ke taute. Kakano uho he mena. Ko e puke tagata he ha ka talahau. Kua lata a tautolu ke fai onoonoaga, ke lagomatai mo e fakamaama e tau gahua he tautolu a tau tagata, he ha tautolu a kautū. Ko e onoono he magaaho nei, ke ono mahina, ke kitia ai ko e heigoa e tau mena ne kua hagaao kelea, ko e heigoa e tau mena hagaao mitaki. Mo e mena ke ua aki, ko e taha e aho, po ke fiha e aho, ne kua lata ke taute ai. Ko e mena ni ne mukamuka he ha mautolu kitia, ko e taha e aho, Aho Falaile, ke toka atu e tau tagata ke o atu ai. Pete ia to nākai lauia e tau faiaoga, ka e to fai onoonoaga ke he puhala ke fakapalepale aki a lautolu ia. Ka ko lautolu ne kua gahua fakakonotuleke, to nākai lauia foki ke he fakatokaaga foou nei. Ne pehē e Matua Palemia ko lautolu ne kua gahua ai ke he malē vakalele ke he tau Aho Falaile, tuga e tau leoleo, mo e faahi tamate afi, mo e falu foki, to maeke a lautolu ke okioki ai ke he Aho Gofua. Ne fakakite manatu ai foki ni falu a tau lilifu hagaao ia ke he lakaaga foou nei, mo e fakatutala ai ke he taha mai he matakau totoko, hagaao ia ke he tau onoonoaga ha ko e fifiliaga foou nei. Ka e tala ke he fā e aho gahua. Ai iloa ka fai motu nā e lalolagi ne taute e fakaholoaga pihia. E manamanatu, lata tonu a tautolu fakamalolō ke gahua. Ai maeke ke gahua ka o ke nonofo i tau kaina. Kaeke ke onoono a tautolu ke he tohi mai he tau sivi tupe he magaaho kua mole, to lahilahi e gahua, e faahi gahua tanaki tupe ne tō tua. Ti ai noa e tau faahi gahua mo e pihia foki. Ka e ka liu foki ke manamanatu ki ai, ka kua fai a lautolu ne ai gahua ke he fakatufono ka e gahua he tau private sector. Ai hagaao mitaki, ka e mailoga e tautolu ha ko e tau nei, ko e tau vili, ko e tau mena ne fai o vili ko e gahua he takitaki kautū haana tau puhala. Ha kua pihia e fakatokaaga, ha i ai foki e manako mo e tau hatakiaga he fakatufono ma e tau tagata gahua. Ko lautolu gahua he Falaile, uta lautolu he Aho Gofua. Matutaki mai ni ha Faiumu, ka gahua lautolu he Falaile, gahua ti okioki mai hoko he Aho Gofua, kamata mai he Aho Gofua. Ti pihia e fakatokatokaaga. Ha i ai foki ni e tau contract workers, ne kua fita he fakamooli ai, tau expatriates, mua atu ki a lautolu. Ne ai maeke a mautolu ke hiki e tau contracts he magaaho nei, ha kua fakamooli ai ke he tau terms a lautolu. Ko lautolu foki nei ka gahua ai. Ko e fakaholoaga gahua ke fā aho, to fakaoti ai ke he aho 4 ia Iulai, to liu ke fai onoonoaga ki ai he tau magaaho i mua. Ne ha i ai e taha vakalele ne kua hoko mai ki Niue, mo e nākai fai fakaatāaga, ne talahau e lautolu ne kua leveki atu ai ke he tau kātofia ha Niue, ko e vakalele nei he taha tagata mai he motu ko Switzerland, ne kua hoko mai ai ke he ua e tapu kua mole. Ko e tokotaha ni e tagata ne kua fenoga mai, mo e lele ni e ia haana vakalele mai Fisi, ka kua kū e penisini he haana vakalele mo e fifili e ia ke tū i Niue, ka e nākai la fai fakaatāaga ia ne kua fakatoka ki ai. Ke he magaaho ne hoko mai a ia mo e tū atu ke he malē vakalele, nākai fai tagata ne kua gahua, ti nākai ha i ai foki e lolo oela ke utu aki haana vakalele. Ne pehē e takitaki leoleo ko Tony Edwards, ko e fakatokaaga ke lata mo e ha vakalele ne kua manako ke hoko mai ki Niue, kua lata fakamua ke fai palana, mo e ole foki ke fakaatāaga mai he faahi ne kua leveki ai ke he malē vakalele. Nākai fai fakatokaaga pihia mo e kakano a ia ne kua nākai fai tagata gahua ne kua nofo atu ke he malē vakalele ke he aho Tapu ia. Ke he magaaho ne hoko mai a ia mo e taute haana tau kumikumiaga, kua uta kehe ai he faahi leveki ke he tau tagata o kehe mo e o mai ke he motu, haana tau pepa fenoga, ato maua amanaki a ia ke tuku fenoga. Kua nofo fakakū atu a ia ke he fale tali fenoga Matavai Resort, fai magaaho foki e tau faahi gahua he motu ke kumikumi e tau matafakatufono ne kua lauia tonu ke he mena nei kua tupu. Ko e magaaho ia foki ne kumi puhala e tagata nei ke moua mai e lolo oela ke utu aki ai haana vakalele, mo e fakatupe e ia taha vakalele foki ke hoko mai ke he motu. Lalafi atu ki ai e tau tupe ne kua fakamole, kua totogi foki e falu tupe ha kua holia e ia e tau matafakatufono. Ke he aho Lotu ne kua moua mai e lolo oela ke utu haana vakalele, mo e matutaki ai haana fenoga. Kua eke e mena nei mo fakamanatu ke he tau tagata kua o fenoga, ke kumikumi fakamua to tuku fenoga neke lauia ke he falu a tau vihuvihu he puhala. Kua kamata e tau mo e tau manatu he faahi gahua leoleo, kua holo mitaki e tau fakaholoaga fakafiafia ke he magahala fiafia kua mole atu. Ne taute e tau fakaholoaga ha lautolu ke fakatū e tau tagata, ke lata ai mo e tau siviaga ke he tau malolō kava, pihia foki ni mo e holo mafiti ai ke he tau peleō afi. Tokologa lahi ha mautolu ne taofi ke he tau kua mole ha ko e inu kava mo e fakaholo. Ti onoono liga lahi e numela ia ha mautolu ke he kamataaga he tau, ka hoko a mautolu ka ha ke he matahiku tau, lahi mahaki ha mautolu ne taofi ke lata mo e magaaho fiafia. Ti ko e mena ia ne manako ka ha ke tutū tau leoleo ha mautolu mo e fakakite ke he tau tagata ha tautolu ne fakaaoga e tau peleō afi, na ha i ai e tau matafakatufono kua lata ke muitua ki ai. Ti nākai ko e tutū noa a mautolu ke he tau puhala tū, ka ko e tutū a mautolu ke puipui, ke lata ai mo e laulahi he tau tagata ne manako ke fakaaoga ha tautolu a tau puhala tū. Ti ko e mena lahi nei a mautolu ka ha ne manako lahi a mautolu ke taute, ke maeke ke holo mitaki, fiafia e tau tagata ke he motu, pihia foki ni ki a lautolu ne fakaaoga ke he ha tautolu a tau puhala tū. Ko e tau tagata ne taofi e mautolu he tau kua mole, ke he magaaho fiafia, lahi ke he tau tagata ha tautolu ne nofo hifo ke he motu nei. Ko e falu he tau pakia, tau ne mokulu he tau pasikala afi, ko e tau tagata ha tautolu ne o mai he motu ko New Zealand. Ti tuga nei a ha, ne fa tupetupe foki ni ka ha e manamanatuaga ka ha ki a lautolu ne fa age e tau peleō afi ha lautolu ka ha ke he tau tagata ha tautolu ne fa o mai. Laulahi a lautolu ka ha, ai mailoga e lautolu ka ha e fakaaogaaga, mua atu ke he tau pasikala afi. Ti ko e mena ia ne tupu ka ha mo e muitua ki ai. Kua ai hagahaga mitaki a lautolu po ke ai makaukau a lautolu ke fakaholo e pasikala afi. Ti ko e pihia e mena ne tupu. Ka e falu he tau pakia ha mautolu ke he tau peleō afi, lahi ni ke he tau tagata ha tautolu ne nofo hifo ke he motu nei. Mo e iloa ai ke he tau kumikumiaga, ko e inu kava ati pihia ai. Ke he tau fakaholoaga takai foki, ne lali e faahi gahua ke nākai tauhele lahi ke he tau fakafiafia, ka e ole ni a lautolu ke he tau tagata ke mailoga ke he falu a tau puipuiaga, mua atu ki a lautolu ne kua heke atu he tau pasikala afi. Mahani a mautolu ke kitekite atu ke loga e tau peleō afi ne fa fakaaoga ai ke he tau aho takai. Ko e tau peleō afi ha ko e ai lata ka ha ke fakaaoga. Ka e fakaatā e mautolu ka ha e tau peleō afi ia, ke maeke a lautolu ka ha ke fiafia. Iloa e au ka ha na fa fiafia tumau a tautolu ka o tautolu ke he tau takai. Ka e taha ne ole haaku ka ha ne fakailoa e au, laga fiha e fakailoa e au, kaeke ke fakaholo haau a pasikala afi ti fakamolemole ti tui haau a halameti. Pulou puipui. Ti ko e mena nei haaku ka ha ne ole, ole ni au ka ha ke he tau tagata, kaeke ke fakaaoga e pasikala afi haau, tui e pulou haau. Ka e tuga ni ia ne kitekite atu, tokologa foki ni ka ha lautolu ne ai fakaaoga ka ha lautolu tau pulou. Ti kua fitā ni he tala age e au ke he haaku tau tagata ne gahua. Ko lautolu ia ne nākai tui ha lautolu tau pulou, to hokotaki a lautolu ke he matatufono, ko e nākai tui e pulou halameti. Ko e amanakiaga he faahi gahua he talahau mai he takitaki leoleo ko Tony Kose, ke fakatumau e tau gahua, ke o atu ke gahua fakalataha mo e tau tagata he motu pihia foki ke he tau maaga. Kua kamata e tau 2014 mo e tau fakafiafiaaga fa mahani, ne kitia e mole e toko 60 e tagata ne kau fakalataha ai ke he taha feua, ko e puho mana takai hui, he aho 6 ia Ianuali, ne kua fakatokatoka ai he Tāoga Niue fakalataha faahi malolō tino, mo e matakau 350 Niue. Ko e tau nei kua mahuiga, ha ko e tū ai 40 tau he pule fakamotu, 100 tau tali mai e felakutaki fakamua he lalolagi, mo e falu kakano foki. Ko e feua nei ne hafagi atu ki a lautolu ne lototoa, mo e paleko atu ke o atu he tau tuaga hui he tau tupuna, kitia foki falu tau fanau ikiiki ne hoko atu ki ai, fakalataha ai foki e matakau leoleo mo e ha lautolu a takitaki. Ke he fakahikuaga, ko e toko 22 ni a lautolu ne kautū e lali, ke laka hui viko takai e motu, mo e moua ai ha lautolu a tau pepa fakamailoga ke lata mo e tau malolō. Matutaki atu ai he matahiku he faahi tapu ia foki mo e tau feua takai he tau maaga, ne kua fakatoka ke o atu viko he kamataaga he tau ke fakamanaia e tau peleoafi mo e tau tiotio e tau tagata. Kitia e fiafia he tau tagata he o viko mo e lahi e fakahohā he tau pasikala afi mo e tau patu motokā ne kua taute pauaki ma e aho. Ne hohoko atu foki e matakau gahua leoleo ke kitekite, mo e gahua ke leveki mo e puipui ke he tau tagata kua fakaaoga e puhala tū. Ko e aho takai, ko e taha ni a feua lahi a nei ne kua amanaki lahi e tau tagata ke he tau tau takitaha. Ko e tau nei ne fakatumau ni a Avatele ke kamata atu ai he aho Falaile, matutaki atu e laulahi he motu ke he aho Faiumu he aho hake. Ko e tau takai fakahikuhiku ne fakahoko ai ke he okioki faahi tapu kua mole atu, ha Vaiea, Alofi Tokelau, mo Makefu, ha kua nākai hokotia ke he tapu fakamua, ha ko e tau lavelave. Lahi e mafola he tau fakafiafia he tau foou, mo e amanaki ke fakatumau ke monuina e tau fakaholoaga ne hagaao atu ai he tau nei. Ko e aho i ne afi ne fakahoko ai e taha fakaholoaga ke lata mo e falu tau mamatua fuakau he motu, ke o atu mo e kitekite atu ai ke he falu matagahua fakalaulahi he fakatufono. Taha ni a puhala nei he fakatufono ne kua taute ai ke kitia mata he tau tagata e tau gahua ne kua taute mo e fakakite manatu ki ai. Ko e falu tau matakavi kua o atu ki ai, ko e matagahua solar he faahi gahua hila, matakavi foou he aoga he tau fanau ikiiki, tau fale tali fenoga i Matavai pihia mo e fale talaga he tau tula vai foou. Fakatutala mo e falu matua hagaao ke he ha lautolu a tau manatu ke he tau hikihikiaga he vahā. Gahua au he nei. Gahua au he fale gagao. Gahua au he gahua kilina. Ke totogi aki e fale haaku i Alofi. Ti logona au e uka, ti fina atu ke he motu palagi. Ta atu e family haaku ti fano. Ti liu mai au, to taha e kehe he motu. To taha e mitaki ti loga e tau mena fulufuluola ha i ai. Ai fai mena pehē e tau matua haaku vahā ia. Ke o, ke evaeva, ke kitia e tau gahua he fakatufono. Ka e hoko mai ke he magaaho nei he fakatufono he aho, he magaaho nei. To lahi e mitaki e tau mena ne taute aki a mautolu e tau mamatua. Pete ni, ko ai moua au he tupe fuakau, ka e fiafia agaia ni au ke fakalataha mo lautolu e tau mamatua fuakau. Loga e tau mena ne hikihiki ka ha ke mitaki e motu. Ka manamanatu au ke he mahani he motu ha tautolu, he vahā ne tupu hake ai au, vahā hihi tau niu, vahā futi, kelesimala, tau pakapaka, mo e heigoa foki falu gahua, ke moua taha tama tupe. Vahā nei, ai taha gahua pihia ne taute he tau tagata. Ka ko e moua fēfē e tau tupe he tau tagata. Ko e falanaki ni he vahā nei, ke he fakatufono. Kua o atu a mautolu ke he tau tama hotela ikiiki, home office i Tamakautoga. Mo e kitia ai, ka ko e niu mea ko e fiha e fale. Fuluola ha ia tau gahua he fakatufono ne taute ke lata mo e motu ha tautolu. Ko Niue, ka mole ia, o mai a mautolu, ke o mai foki he malē vakalele. Amanaki ni ke monuina a mautolu e tau mamatua fuakau, monuina foki e tau takitaki he ha tautolu a motu, monuina foki e tau tagata he motu. Ka oti atu ha kua tutala ke he lologo. Ne logo nai foki Peletania lahi, he e malolo, ta fuakau a Niue ke pasi, Misisi, a si Elizabeth. Kua mamali ana laugutu, kua mamali a laua ki Fagamoina. Ko e nai a. Ne kitia e fiafia e tau matua kua hoko atu ke he tau pasi, ha kua maeke ke kitia e lautolu e tau fakaholoaga fakatufono, mo e tuku atu e tau hūhū, mo e iloa atu foki falu tala hagaao ia ke he tau fakalaulahiaga nei. Ko e matagahua ia ne fakamatapatu, po ke leveki atu ki ai e faahi gahua fakamotu. Ke fakaoti aki e tau vala tala tutupu, kua fai fakatokaaga e faahi gahua fakapuloa ke he tau nei, ke hafagi ai ke he tau tagata, ke fakafano mai e tau ata ke lata mo e tau vala tala tutupu. Ne pehē ai e takitaki he faahi gahua fakapuloa ko Trevor Tiakia, ko e taha ni a puhala nei ke moua ai e matutakiaga mo e tau tagata, ke lata mo e iloaaga, ko e heigoa e tau mena tutupu ke he tau maaga. Ha i ai foki falu magaaho ne kua nākai maeke e tau tagata pukeata ke hoko atu ke he falu tau fakaholoaga, ka kua ha i ai foki e tau tagata ne kua maeke ke puke ki ai. Taha puhala foki nei ke maeke ke fakamahuiga e tau gahua fakapuloa tala he motu. Kaeke kua manako ke fakafano mai e tau ata vitiō po ke tau ata fakatino, maeke ke ta mai ke he faahi fakapuloa. Ka ko e fifiliaga ke he tau ata fē ka fakaaoga, to toka atu e fifiliaga ke he faahi fakapuloa, ka e to maeke ke fakakite ko hai ne kua puke, po ke ta mai e tau ata nei. Kua kamata fakagahua e fakatokaaga nei, mai he kamataaga he tau foou nei ne kua hohoko atu ki ai. Fakaoti mai hinei e tau vala tala tutupu, amanaki ni ke mafola e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, ti amanaki foki ke fakatumau e matutakiaga nei, ke he tau vala tala tutupu, ka liu fakakite atu foki ke he faahi tapu ka hau. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia.